أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله, Аллагьис вахъаб дедза, Аллагьни нуша бусурмантали дарибил, МухӀяммад идбагис умматли дарибил, саллаллаху гӀялайхи ва саллям. ИхтахӀярики, Аллагь валиркути муснезе дашахъес Аллагьни тавфикь барибил, уркӀила бушибил Аллагьис вахъаб дедза. Кадихьнила дехӀебайки дакӀилана, динла узби, Аллагьни ахъригав аква дехӀебайкир дакӀахъес. Аллагьла Расулни хӀядислизи бурибил, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, кадихьнила, аква дехӀеба жамигӀятчил гьиндаралира, левилра дуги гӀибадат бариб ца адамлис виубти. Ихъунти дехӀебайки дашахъес Аллагьни тавфикь бараб. Динла узби, нушала мурад иши вакидиркнила, нуша Аллагьичи дяхӀ кецӀдубни, нушала иман цӀакьварни, иман сагаварни. Аллагьла Расулни бурилан, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, «جددوا إيمانكم», хӀушала иман хӀушани сагавирия. «كيف نجدد إيماننا؟» Нушани сесен сагаварехӀе нушала иман? ЛекарухӀели асхӀябтани, «أكثروا من قول لا إله إلا الله». Аллагьла хӀякьлиз гъай дукӀули, ла илагьа иллаллагь дукӀули. ВегӀлара цӀакьил, вегӀлара дурхъай гӀямал саб, динла узби, иш дунъялики Аллагь ягӀнира вагьесвандан хӀянки вирни, ихтахӀярики царайзи вагьахъесра хӀянки вирни. Динла узби, вегӀла цӀакьил пример саб нушаб. Нуша ахиратла талихӀкидаэсвандан хӀисай гӀелак дашес гӀягӀнил? Ахиратла талихӀкидаэсвандан, Аллагь нушаке разиикибти лугърали дес багьандан, нушани се гӀямал барес гӀягӀнила, хӀисай гӀелаксар нуша датихьес гӀягӀни? Спортсментес гӀелаков нуша датихьес гӀягӀни, динла узби? Вачуркьябес гӀелаков, давлакибтес гӀелаков? Сегъунтес гӀелаксар нуша датихьес гӀягӀни? Нушани балехӀ лебсахъен, динла узби, дунъялизикан бетахъбикибти, вегӀлара талихӀлабубти ихди Аллагьла Расул асхӀябтес. Аллагь разивахъав чуки. Се бариба ихдини их талихӀкибаэсвандан? Нушаб явныйти, урус медзни буралли, доказательствоби лер ихди талихӀкибаъни. Се саби? ХӀятта Кьуръайзи бахъли гьанбушни, «رضي الله عنهم ورضوا عنه». Аллагь чуки разиикибти саби, Аллагьики разибикибти. ХӀябал ихди талихӀкибаили саби, Аллагьни Кьуръайзи гьанбушила, Аллагь чуки разиикили саби, Аллагьики разибикибте. ХӀябал их талихӀкидаэсвандан нушани се барес гӀягӀнила, динла узби? ВегӀлара талихӀ лебти ихди ахӀену. Сегъунти буриб асхӀябти? Я ахъти буриб, я ихти буриб. Я цӀудараби буриб, я цӀубаби буриб. Я давлакибти буриб, я мискинти буриб. Я асхӀябти, динла узби, я давлани, я чула властни, я чула агьлуни, я жагадешни. Сенни арахӀен ихди дурхъаварибти? Сенни саври ихди дурхъаварибти, динла узби? Аллагь вахӀула, Аллагьла Расул, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, гӀелакад вихьила, Аллагьла дин чуни бузахъули, дунъялизик ветахъес бажардибикни вандан. Цара асхӀяб леву, масала, гьанушивил, вала цаъ спортсмен сай ила, сай талихӀлавабил, яра ихе давлакиб сай ила талихӀлавабил, динла узби? Яра гӀяхӀял дунъялик лебсахъен жагай сайри талихӀлавабил. Абу Бакр асхӀяб, радияллаху анху, нушани балехӀра, даражаби пикридарили, нушани гӀибадат-гӀямал имцӀабаресван пикридухъахӀели, Жабраил малайк хьуравли, вегӀла дурхъати малайкуназик ца малайк, Аллагьла Расуличу, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, Аллагьла Расулзи хабар буриб, букӀар, Аллагь валикили сай Абу Бакр асхӀябики. ИхтахӀярики Аллагь саламра укӀули сай Абу Бакр асхӀябизи. Аллагь валра икили сай, харбиуси Абу Бакр валикилив Аллагьики. Пикридухъи, динла узби, иш дунъялики бути адамтазика адам сай Абу Бакр, радияллаху анху. Ва амма Аллагьни саламра бедили, Аллагь сунеки валикнира багьахъули, ихтахӀярики гьайра хӀу Аллагьики валикилира или хару. Их се даража саби, динла узби? ИхтахӀярики Аллагь ТагӀялани левилра малайкунеки, закизи малайкунеки, Абу Бакр асхӀяблагъунти палтар кикахъубла. Абу Бакр асхӀяблагъунти форма кикахъубла. Аллагьни сай дурхъаварили. ИхтахӀярики, динла узби, нушани валехӀ ГӀумар асхӀяб, радияллаху анху. ГӀумар асхӀяб сегъуна сайри? ГӀумар асхӀяб 40-эси лебил леб бусурман убил. Ва амма идбагуни, расултес гӀелакан дурхъадешни кӀиэси меркси Абу Бакарс гӀелакан. Аллагьла Расулни саиба, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, ГӀумар асхӀябике, наб гӀелака рахли идбаг ура лекӀан, ГӀумар асхӀяб уриб. Их се даража саби, динла узби? Их талихӀке ГӀумар асхӀяб селикибли ваиба? Се даража саби, масала, идбагуни, рахли наб гӀелака идбаг ура лекӀан, Аллагьла Расул сай укӀуй, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, ГӀумар асхӀяб уриб. Селикибли ваиба, динла узби, ихъ даражалике? КӀиибил мерике сесен вакӀиба, 40-иб хъайра бусурман убил? ГӀялимтани баянбирули саб, амру-нагью хӀял цӀакьли дузахъни вандан. Я давлакибтазека, я мискинтазека, я агьлу лебтазека, я агартазека. ГӀумар асхӀябли сегъуна декӀардеш хӀебарибкӀар, амру-нагью ГӀумар асхӀябни цӀакьли дузахъибкӀар. Их укӀар вегӀла цӀакьла признак сабкӀар, идбагуни Расултала их амру-нагью. Их тӀярик Аллагьизики ихъахӀел урухибкӀар, ГӀумар асхӀяб урухукӀибкӀар. Сунела хӀулбела уди хӀятта дахъурби дурибкӀар Аллагьизикис. Ва амма Аллагьни укӀар, вегӀлара цӀакьти персани, римлянти сунесади руржахъибкӀар. ХӀела цица урехи Аллагьисади леббалира укӀар, Аллагьни укӀар, махлукьат саралте секӀулти хӀезек урухдукӀахъу рахтазала кьадар. Ихван сабкӀар ишбари бусурманти, 2 миллиардсада бусурманти леб хъайра, тӀутӀукьар Израильзек руржути. Гъайэс урухбукӀути, хӀятта гӀярабти чука бехӀбакӀили, динла узби. ХӀятта Палестинас балгабарес бахъли урухбукӀутали. Кида хабар, се балер барес? Селикибли сабихъ, динла узби, нушани Аллагь хъуммитниликиб? ГӀумар асхӀяб, радияллагьу гӀянгьу, хӀятта Аллагьла Расул мушавара бариби замана асхӀябтачил, ГӀумар асхӀябни сунела пикри буриб, укӀар. ЦахӀти аятми хурадубкӀар ГӀумар асхӀябла пикриличил. Аллагьни ГӀумар асхӀябла поддержка виру. Их саб, динла узи, даража, иш дунъялизи нуша детахъдиркутира. Иша хъулати хъулри дарили или, дурхъай машин асили или, дурхъат палтар кикули или, олимпийский чемпион ули или, ихти асхӀябтазик цара агара, ихти гьандушибти, ихти нехӀен ахъти даражаки ваахъибти, ихти нехӀен ахъ талихӀки ваахъибти, динла узи. Сени саби ишбар нушани хъумартуил, динла узи? Нушала уркӀи ишбар вицӀи саб гъайруллагь. Аллагь ахӀенти секӀултини уркӀи вицӀи саб, динла узи. Ихвандарни ишбарала нуша урухра дуахъути, ихвандар нуша ишаб кафиртала удира дуути, я нушала шаригӀят секӀал агарти, сес Аллагьла динис гӀелакан, Аллагьла Расулис гӀелаканра, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, асхӀябти ватвихила нушала тяхӀдирхьни вандан. Динла узби, нушаб гӀямал агар саби, нуша Аллагьла хӀякьлис гъайдукӀули, нушала иман сагавирули, иман цӀакьвирули, ихӀе хӀянки хӀебирули нушала гӀямал агар саби. Иш ца хӀянки саби, ихти хӀянки везака, динла узби. Пикридухъи гьачам, СагӀд ибн МугӀяз, радияллагьу гӀянгьу. Аллагьла Расул асхӀяб сай. Цабари Жабраил малайк кураухъар Аллагьла Расулчи. Чи сай хӀела умматтизек кайибкӀибил ил? Аллагьла гӀярш хӀяхъбухъун гайши, ибкӀар их Жабраил малайкни. Аллагьла гӀярш хӀяхъбухъун, ибкӀар. Аллагьла Расулни ибкӀар, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, их сай, ибкӀар, СагӀд ибн МугӀяз. Гъалибан Хандакьла давике их вяхъили, их дунъязик етахъибхӀели, Аллагьла гӀярш ахъбухъун, динла узи. Аллагьни акӀахъубти секӀултазикан дунъяликира ахираттазира вегӀла хулал секӀал саб гӀярш. Гьалжа къакъ сабукӀар, ихтарки вегӀла жагай, вегӀла хулал секӀал сабукӀар, их шахъарбухъункӀар. ХӀериби заман, динла узби, гӀялимтани баянбирули саби, их шахъарбухъуни лукӀар, балбикили ГӀумар асхӀяб лавнилик, СагӀд ибн МугӀяз лавнилик, радияллагьу гӀянгьу. Их се даража саби, динла узи? Аллагьла Расулни ибкӀар, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, СагӀд ибн МугӀязла жаназа гьунибатес, ибкӀар, 70 000 малайк кибайри, ибкӀар. 70 000 малайк. Динла узи, нуша дебкӀахӀели се шахъарбулхъанара? Сегъунти гӀямулти детахъаибти, сегъунти гӀямулти дарибти, динла узби, ихтини ихунти даражумбикибаэсман? Нуша гьанбикибхӀели акбадехӀебайки адизули, гӀур дусулира кала, дукра дукули, дунъяликира ахъили, ихира вахтини гӀямру деркӀибти. Чула лебилгъуна масизи карбухъа, мугьажиртира, ансартира, чула хъулри датули, чула масани датули, чула унхъри датули, ихтиярики, Аллагьла Расул мушрикунчил давики дураурхуй замана, Мадинализи вакӀили гӀелакан, Аллагьла Расул гӀяхӀял пашмиаревкӀар. Дураухъес дигули ва амма дурахӀерхъули. АсхӀябтира абяхъили. Пикридухъи, их замана СагӀд ибн МугӀяз, радияллагьу гӀянгьу, Аллагьла Расулизи ибкӀар: «Нушани арахӀенри хӀу кьачӀи, Аллагьла Расул, ибкӀар, ху давики дураухънилизик». Сейс? Ансартачил вягӀда барибси Аллагьла Расул вакӀибхӀели, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, Мадинала духӀнавад хӀу валтахъари, Мадинала дура нушани хӀед секӀал бирхӀебирехӀел вягӀда барибил ус. ГӀевваиб, ибкӀар, селике СагӀд ибн МугӀяз, их секӀайке, нушани арахӀенри хӀу, ху давики дураухънилизик кьачӀи, ибкӀар. Эй, Аллагьла Расул, ибкӀар, лебсахъи асхӀябти ахъа кьачӀизурти лебтезе, лебтел мела СагӀд ибн МугӀязни, нуша хӀези хӀедукӀехӀра, ибкӀар. Муса идбагла кьавмни Муса идбагизи или ана, хӀера, хӀела Аллагьра дагӀна дургъес, нуша иша дуэхӀра или, нуша ихе хӀедукӀехӀе, ибкӀар СагӀд ибн МугӀязни. ХӀечил дарх нушара ларахӀра, ибкӀар. Валлагьи, или сунени гъайра хъябар, ибкӀар СагӀд ибн МугӀязни. Ихуна пустыня леби сабкӀар, ихуна мер саб, вебкӀала мер или убихьибил. Их Саудовский Аравиялизика, их Йеменла урга ваиккиман, ихуна гӀяхӀял буцӀарил, сунези шин агар, ихуна увяхъли вихьибил сунези вебкӀала мер сабила. Рахли ихъати детахъдикес гӀягӀнибалар нуша хӀечил, ибкӀар, нуша детахъдиркехӀе, ибкӀар СагӀд ибн МугӀязни. Валлагьи, ибкӀар, нушани хӀед гибти, Аллагьла узи харждарибти арц нушаб гӀяхӀял дигахъехӀе, ибкӀар, хӀуни нушазек асхӀясили датурти арциккиман. Ихван саб, динна узби, Аллагь някъ дурхъаврибти. ИшбархӀи нушана хӀялал-хӀярами кайрхӀеили, жамагӀятли кайрхӀеили, хъалибарги кайрхӀеили, ганзалики къябдукӀули, хьунрира амарсулира биштӀатира лебилра арцики саб пикрибикӀути. Ва амма, динна узи, асхӀябтани чула лебигъуна секӀал батубкӀар. Аллагь багьанданра, Аллагьла Расул багьанданра, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам. Их багьандан Аллагьни саби дурхъабариб. Кьурайзир гьанбушила, радияллагьу гӀянгьум ва раду гӀянгьу. ПикридулхъехӀе, динна узи, иш хабаризикан гьарни ну гьадили пример асухӀен саби. Тустар букӀуй Персанила крепость леби саби. ЕцӀну гвахӀра вадзни вургъули, вамсули асхӀябти крепость буцес дус ваяхъайни, гӀяхӀял инжитиубтес. Аква замана ва эс ца камил замана гьади лебли духӀнабахъес бикибти саби, ха. ГӀяхӀял цӀакьла давубил саби, хӀятта, динна узи, давикира дехӀеба далтуй тяхӀяр лебилан. Ургъуйла пахрукьуйла вахли дехӀеба далтуй тяхӀяр лебилан, векӀличил гӀехӀбирули балира, ихъи дехӀеба дируй тяхӀярлавис, ва амма их векӀ гӀехӀбирули ара дехӀеба дарес хӀебабкӀар, их давизи бургъули. Ихъа ахъурабули их крепость буцибил саб. ВегӀла тамашала саб, динна узби. Замана бикили хӀял-хулал завоевание саби, их асхӀябтала духӀнавабил чуни зумали гьанбуршули къуна дибукӀули ахъти хабурти дурахӀели, ца асхӀяб исибкӀар. Ца асхӀяб исибкӀар. Нуша далдикни, нушани ишди хабурти гьандуршухӀели хӀу сес исуирал хьарбаибкӀар. Их сай Анас ибн Малик, радияллагьу гӀянгьу. Валлагьи, ибкӀар, кида хабар, крепость ибкӀар. Лебилла дунъяра, дунъязи леби секӀал галикӀара, ну гьай гӀяхӀял валхӀеркира ибкӀар, их замана аква дехӀеба замайс дарес бажардик. Их гӀяхӀял дигахъира нам ибкӀар. Ихасаб, динна узи, нуша пикридухъес мер, нушани хабар бакьибхӀели гӀибрат асес гӀян саб, динна узи, целани дихес гӀян саб. Анас ибн Малик, радияллагьу гӀянгьу, ургъули, Аллагьванда сунела жан дедес хӀядурли хинжалтани пахрукьахъули, дехӀеба дарес бажардихӀейкибил замана, сай пашманули исули валахъди къунадибукӀути замана, динна узи, нушани се вирули пайтӀулхъахъулира аква дехӀеба жамагӀят? Се вирули саби, динна узи, нуша култи аква дехӀебай кайдакӀили? Се вирули саби нушала акӀубти хьунрекулути аква дехӀебай кахӀебизули? Ихсекьяки, динна узи, нуша пикридухъес гӀян саб. Нушани гӀибрат асес гӀян саб, динна узи. Кьасицулбен буцес гӀян саб. Вакьила гӀяхӀвай хабар бакьаб, вягӀза бакьаб, ахӀеккибли таманбури ахӀенна. Муз леб вакӀнила, лехӀяхънила, ва амма, динна узби, гьарни ну гьадила гӀибрат айс гӀян саби. Целана дирхес гӀян саби. Валлагьи, нушани кибиулира, жамагӀятуназир гъайдукӀулира, масала, жумягӀки гъайдукӀулира, вала аква дехӀебайки башути камли саби, ихъе бирути камли саби, Кьуръанни бучӀути камли саби. ГъайдукӀулира сегъунара асар агара. Се багьандан гунагьунани уркӀбе дицӀибхӀели савкъар гӀялимти. Аква дехӀебайки къиянбулхъни укӀар, вала будильник вихира ахӀейзура, вала зангла хӀебакьира, будильникла зангра царал секӀал ахӀен укӀар причина, хӀела уркӀи дунъяни вицӀни савкъар, динна узи. Ихван савкъар аква дехӀебайки алзесра къиянил. ХӀятта пикридухъи, динна узби, ца гӀялимни баянбирули саби. Аллагьла Расулла замана, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, мунафикьуни бахъли башиб кӀар шу дехӀла дехӀебайки. Мунафикьуни бахъли башиб кӀар шу дехӀла дехӀебайки. ИшбархӀи укӀар, нушала мунафикьунала цадара урабен агару. Кавиха, 90 процент укьяна бусули саби адамти гьар шилизи аква дехӀебай кӀабизи сявра. Урехила хӀенавай, динна узби. Ва сабти урухбукӀули валикӀан саби мунафикьунзекад вес асубуралли, хӀятта ГӀумар асхӀяб, радияллагьу гӀянгьу, нуша сес уруххӀедукӀутира, динна узби. Е уруххӀеукӀни укӀар, ну мунафикьзекад ес асубурар или, их уже признак саб укӀар саби мунафикьунилик. Е гьар замана къайгъили изни укӀар, дизи мунафикьла хасиятуни ара агарав или, их признак саб укӀар сунези мунафикьла хасият агни. ХӀябал, динна узби, нушаб дигутахӀели талихӀладес. Масала, нуша хӀердукӀула дунъялики хулал машчил гьайукӀули леву, разборла гӀе леву, кафебала гӀе леву. Кида тӀурули сай дахъал арц дарес, талихӀла эс, дунъялики разидеш асес, акӀубти жагали хъа абарес, рурсес, мургьи асес. ХӀер ила жагали бизухъуми возможность лебал варара лукӀула нуша дунъялики. Шуял дусни кулехӀу, ца барни кулехӀу, сецахӀенкули балхӀебулу дунъялики, ганзалики къябдукӀула нуша хӀеръили, царалти адамтаки пример асила, шилгъуна хӀянки барас, ну се бири пикриукӀули. ХӀера, ихила хулал машин леб, лили секӀал лер ихила. ХӀябал нура бажардикас хулал машин асес дилар дурар ихти. Ула иш разборщикла гӀяхӀбай машина леб, жагат хъулрера лер, жагали мякьра уйкебушиб, хӀябал ишил аги жагали саб. А хӀябал ишил пример асил нуни ривхьис разбор. Нушани кибиули дирцӀул сар я хулат машинти, я разборти, я кафе, ве се бизнес хӀера гӀяхӀлара нушани кидиулир. Цализак ца пример асили, дунъяли кахӀен кибирула, динна узби. Ва амма ахиратла шала сес хӀед утира. Урус мез далхӀедалуй, абдал адам хӀисаббирули си. Ва амма Кьуръан хӀебалуй сес хӀисаб хӀеври, сес гӀяраб мез хӀедалуй хӀисаб хӀеври. Сес жамагӀятики ваш хӀешуй сес хӀисаб хӀеври. Лерилра нушала пикрумбира, гъаянира, целанира, динна узби, дунъялики ардиасар. Нушаб гӀямал агар саби, нуша Аллагьла хӀякьлис гъайдукӀули, нушала иман цӀакьбирули, гъайруллагь, динна узби, жагали пикрибара, уркӀи Аллагь ахӀенти секӀултани бицӀни. Гьар замана буриса хабар ца гӀялимичу, мударрисичу бакӀила мутагӀялимтани хьарбаибкӀар. ДехӀеба дирухӀели жура-журала дунъяла пикруми дашули, хьакьлан дехӀебайзи сурлаянра, я шейх. ХӀела хӀедашара ибкӀар дехӀебази, ихъунти жура-журала дунъяла пикруми. Ахмадарисни ибкьар, валлагь, ибкьар, дила дехӀеба дура хӀедашар, ихъунти пикруми, ибкьар. ДехӀеба духӀна дашуцар, ибкьар, дехӀеба дура хӀуша гьал пикридукьахӀели. ДехӀеба дура селики пикриукӀалар адам, дехӀеба духӀна рахтики сай пикриукӀуй. Нушала гӀямру гӀярули сай пикри, дунъялике дехӀеба катӀизуб замана ахират вашарай нушала. Аллагь вашарай, динна узби, уркӀила. Ихванда, динна узби, дайшая, ишо укедикни сабабли гьарни целан дирхьехӀе, аква дехӀеба кидашес, вара хъули дуви замана хӀерила хӀянкила къарши хӀевли, хъули уви замана азгъин хӀевли жамагӀят кидашес. Аллагьла Расулни, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, бурили саби, зуммала жамагӀятики вашуй адам киадал, хӀушани бикьридеш дарая, юкьар, халжайзи духӀнархуй адам сай. Гьай, сегъунтала хӀисаби, динна узби, нушала ихӀехӀенави, нушала акӀубтира нушани бурсебарили, халжайзи гӀярайхӀуйки нушара дурседес. Нушани бурсебирула гьар секӀайки, любой санигӀятики, хӀятта шагьуртази башахъули, университетунизи бучӀахъутали, гӀур ушкула белчӀес гӀян саби обязательно, урус мез дагьес гӀян саби баралар, бажардиркесила, дунъялики бажардиркес гӀягӀнитали нушаб санигӀятуни. Ахиратманда ца-ца замана харжбарес гӀягӀни, динна узби, нушаб талихӀладесвандан, Аллагьла разидеш асесвандан. ГъайукӀал, динна узби, дахъал дурести лер. Ва амма бегӀла хулагъун хӀянки нушани ишбари барес гӀянса удилгъун поколениелис. ВегӀла ца камилахӀи гьанбушни барес лер, гьарни вегӀла акӀубтаки хӀянки барес. Гьанна иша конкурс варибхӀели Губдани. Их республиканский конкурс варибхӀели, иха жюрили вакӀибил леври, Аюмиддин или. Валади иша, ишани хӀяфиз, вецӀалра кьираат далуйси уркӀилак. Дунъяла уровень асес ваджардикибил адам сай. Почти лебилра дунъяла хӀяфизунизи кахъулати иджазаби асибиси. Гьанна хӀябра дусай гъалибанувил. Ва амма дунъяла Кьуръанна уровеньки вайбиси. Селикибли вайба, динна узби, ахъ? Гьанна ца пикридухъес гӀягӀни. Сунечил сай вархаил мадрасалази Кьуръанра бяркъаб, ахини цӀакьра бараб, иджазабира асабили вяхъубил. ВакӀила иша Губдани нушала къурдашичу чумира дуени калун ахъти. ГӀяхӀ гъайукӀули личность сунези дудешра дерхӀера сунечи буули. Ахини хабар буриб мутагӀялимни, гьар бари 5 сягӀят харждирири ибкӀур дерхӀелис. Гьар бари 5 сягӀят харждирир кӀур дерхӀелис. Се хӀеврар, динна узби, шурбарес нушани акӀубтеки 5 сягӀят? 5 сягӀят кида хабар? Ва яхъал сягӀят харжбирулра, динна узби, нушани нушала рурсбеки, нушала дехӀнеки. Кьуръан вакӀила, гӀур се балира гӀяхӀбай секӀал бурили, ахтардиварили, мадрасализи учӀули валгӀера кайили ахӀечил ва яхъал сягӀятни балира, хъули вакӀиби заман бяркъуби секӀал хьарбаили, вируру, динла узби, нушани хӀянки ахӀенну. ХӀера, дудешли хӀянки вариби замана, кӀел рурсира кӀел дерхӀели, бикӀур, авъала сай, бикӀур, Кьуръан уркӀила кабалти. Сунени даргахъубсира улизир Кьуръанти. Сен идакӀира, укӀар, их секӀайки сай, ихди биштӀати хъули хӀянки бирес. Кьуръан аятни, укӀар, бакьиби заман гъиз-гъиз кӀартӀизу, укӀар, ихила алки хӀехӀеб сай хӀянки бирес. Гьанна някъ аят бучӀас, динла узби, нушала уркӀила сегъун секӀал лябанал, сегъун ниятуна ларанал, сегъуна урехи лябанал пикридулхъехӀе. Бисмиллахир Рахманир Рахим. Къу анфусакум ва ахликум нара. ХӀушани хӀушала чурхрира дерцахъи, укӀар Аллагь ТагӀяла, хӀушала агьлула чурхрира дерцахъи, укӀар. Их бакӀиби замана урухигира, укӀар. Ихила алак хӀехӀиркӀур акӀубтеки хӀянки бирес. Динла узби, Аллагь сай нушази укӀуй. ХӀушала чурхӀла дерцахъи жагьаннамла цӀализикан, Аллагьла гьимидухънилизикан. ХӀушала агьлула чурхӀлара дерцахъи, хӀушалацун дерцахъили мадудай. ХӀебали нушани нушала акӀубтеки уркӀецӀи бирутахӀели, ушкулази гвахӀеки абурцулана, гвахӀеки хӀербяхъес гъайра арки абурцулана, ушкула балахъулана, университетуни балахъули ана балира хӀянки бирехӀе диники, динла узби. Аллагьизик урухдиргехӀра. АкӀубтеки хӀянки бирес дехӀдихьехӀра. Нушани кидирулра ишбала жагьти рурсилара дехӀнилара проблемаби. Се багьандан, ихти талихӀла барес багьандан, гӀяхӀти акӀубти архӀялан кехӀебаили адабани хӀянки бирули саби, ва амма бегӀла гӀягӀнигъуна воспитание хъумуртулса. Аллагьни ахъри габ, динла узби, сагору гъайукӀулра ну. Цаэси адамра дила акӀубтеки, дила хъалибаргики хӀянки барахъес, Аллагьни хӀушабра ахъри габ хъалибаргуникера нушала чурхӀлакера хӀянки барахъес. Аркьадеш васли кердерхе, динла узби. АлхӀямдулиллахи раббил гӀаламин.